थाली कीकर फेंको? अबे? पण वो थाल फेंक्यो। अरे। हेठ के बावजी, के तने कह्यो ने एक बार बर्तन ने काम में लो, दूजी बार उण बर्तन ने काम में लेवो नी। यूज एंड थ्रो, यूज में लेन फेंक दिया करो। खमा। हेठ ऊबे ऊबे विचार करे, ए महाराज अठे सोमासे परा बे। अरे। तो कई थाल अने कई गिलासों भेली होय। के बावजी, के हाँ? के मारे उठे एक महाराज भले सोमासे बैठा है, अने थे ही बावजी अठे ही सोमासो कर दो मारे घरे। अरे। लक्ष्मी जी के भाई एक घर में दो मता नी आवे। अरे। का तो उण बाबे ने काढ़ बारे महाराज ने। हाँ। तो मैं बो सोमासे। अरे। नी तो मैं मारे कठे ही, मारसा धर्म जी के उठे सोमासे बे। अरे। हेठ मोय गयो जान भगवान विष्णु के बावजी, भगवान विष्णु के हाँ। अरे। के बावजी मारे उठे एक बीजा महाराज आया रा। अरे। जको मारे भाई रो घर रियो पाड़े, उठे थे सोमासे बे जाओ। अरे सेठ, मैं थने पहला ही क्यो नी गोमरो ने हेलो कर दे, बैठे पछे मैं उठों कोनी। अरे। हेठ के बावजी, होरा होरा जाओ तो ठीक है, नहीं सोरों ने हेलो करूं मैं। भगवान विष्णु निकलिया बारी, लक्ष्मी जी मोय पड़िया, लक्ष्मी जी ने हंसो आयो। अरे। के कहता ने मारा भगत है, देखो धक्का देन काढ़े। भगवान विष्णु द्वारे गया। अरे। और है लक्ष्मी जी भगवान विष्णु टाल रे कोनी। खमा। घंटा दो एक लक्ष्मी जी नौ दो ग्यारह, 11 ती। 33। 33, विष्णु द्वारे। सेठ सुबह उठियो। अरे। नी तो उठे लक्ष्मी जी, नी उठे भगवान विष्णु। अरे। हेठ रो नोम हो हुजो। हुजो। दीवार रे माथे नोम लिखियोड़ो देखे। अरे। हे सूजा सहजे मिलिया राम, कीकर सारूं थारो काम। ओ। हे सूजा सहजे मिलिया राम, कीकर सारूं थारो काम। अरे। अरे दुविधा में दोई गमाया, माया मिली नी राम। राम। नी तो तू है भगवान ने प्राप्त कर सक्यो, नी लक्ष्मी ने प्राप्त कर सक्यो। अरे। भाग टाले बातों बने कोनी। बने कोनी ले। तो प्रेम सोनो थोड़ी रे। अरे। और प्रेम आप केणु मिलो ने जणो आंखों आंखों मिलावण। खमा। पछे रोमा सोमा करना। अरे। आंखों रे भाव अपन ठा पड़ जाए। हाँ। चेहरे ऊं ठा पड़ी भाई राजी है कि नी, आंखों बड़े हो पर। अरे। ठा को पड़े? हाँ, पड़े जे। घणो आदर, घणो मोन, घणो नैणों में नेह। नेह। अरे उण घर भलो ही जाविए पत्थरों बरसे। मेह। नहीं आदर, नहीं मोन, नहीं नैणों में नेह। नेह। अरे उण घर कबू न जावणो, भले कंसन बरसे। मेह। पर घर पग नहीं मेलणो, बिना मोन मनवार। मनवार। अरे इंजन आवे देखने वो सिंगल रो। सत्कार। सत्कार। अरे। अने प्रेम है, होय बात है, जणो तीन जगह रे। एक तो रे आंखों में, अने ज्ञानी पुरुषों ने पूछजो भगवान रे जेको वासो है, अरे। जागृत अवस्था में वो नैण में रिया करे। हाँ। और ऊंग लो नी, अरे। नींद, जणो भगवान रो वासो वे कंठ कमल में। अरे। और प्रेम रही पहलो आंखों में, खमा। दूजो रही होठों माथे, अरे। और तीजो रही हृदय में। हृदय में। हाँ। प्रेम तो हृदय वालो सही है। अरे। होठों वालो प्रेम तो इतो ही होय। हाँ। मिली न फीका फीका दोंत काढ़ी न पलकारी न होठ न के आओ महाराज, हमके तो 12 महीना होया मिलिया कोनी। अरे। अने बेटो पेट में जाणी महाराज ने कोरोनो होयो ही कोनी। हाँ, जीवता बैठा जे। जीवता बैठा, एक दो जागण बत्ती आवती। अरे। अरे।